ກອງປະຊຸມການວາງແຜນນຳໃຊ້ທີ່ດິນຂັ້ນບ້ານໃນຂອບເຂດພື້ນທີ່ສາຍນ້ຳຫ້ວຍປຶງ ຢູ່ເຂດບ້ານທ່າສີໄຄ ໄດ້ຈັດຂຶ້ນໃນຕອນເຊົ້າຂອງວັນທີ 25 ມິຖຸນາ 2025 ຢູ່ທີ່ອາຮາມວັດບ້ານທ່າສີໄຄ ເມືອງປາກຊັນ ພາຍໃຕ້ການເປັນປະທານຮ່ວມຂອງທ່ານ ສຸລິຈັນ ທ່ຽງຈັນໄຊ ຮັກສາການຮອງເຈົ້າເມືອງປາກຊັນ, ທ່ານ ອິນປັນ ລໍມະນີ ຫົວໜ້າຫ້ອງການຊັບພະຍາກອນທຳມະຊາດ ແລະ ສິ່ງແວດລ້ອມເມືອງປາກຊັນ, ມີເລຂາພັກບ້ານ, ເຖົ້າແກ່ແນວໂຮມ, ຄະນະຮັບຜິດຊອບວຽກງານທີ່ກ່ຽວຂ້ອງ ຕະຫຼອດຮອດພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນພາຍໃນບ້ານເຂົ້າຮ່ວມ. ຈຸດປະສົງໃນການຈັດກອງປະຊຸມໃນຄັ້ງນີ້ ກໍເພື່ອເປັນການອະທິບາຍ, ສ້າງຄວາມຮັບຮູ້ເຂົ້າໃຈກ່ຽວກັບພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນເພີ່ມເຕີມ ໃນການກຳນົດຂອບເຂດການນຳໃຊ້ທີ່ດິນຂັ້ນບ້ານ ໃນຂອບເຂດບໍລິເວນພື້ນທີ່ສາຍນ້ຳຫ້ວຍປຶງ ເພື່ອໃຫ້ທຸກພາກສ່ວນ ເຊິ່ງກໍຄືພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນພາຍໃນບ້ານ ໄດ້ມີຄວາມຮັບຮູ້ເຂົ້າໃຈ, ພ້ອມກັນຈັດຕັ້ງປະຕິບັດ ແລະ ມີສ່ວນຮ່ວມ ເຂົ້າໃນວຽກງານດັ່ງກ່າວ ເພື່ອແນໃສ່ໃນການຈັດສັນທີ່ດິນ ແລະ ການວາງແຜນນຳໃຊ້ທີ່ດິນຢ່າງມີຄວາມແທດເໝາະຕາມລະບຽບການວາງອອກ. ແຂວງບໍລິຄຳໄຊ ກໍຄືເມືອງປາກຊັນ ແມ່ນໄດ້ທຶນຊ່ວຍເຫຼືອຈາກໂຄງການສ້າງຄວາມທົນທານຂອງປະຊາກອນໃນຕົວເມືອງ ເພື່ອປັບປຸງເຂົ້າກັບການປ່ຽນແປງດິນຟ້າອາກາດ ໂດຍການຄຸ້ມຄອງ ແລະ ນຳໃຊ້ທ່າແຮງລະບົບນິເວດ ຢູ່ສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ມີທັງໝົດ 13 ບ້ານ ແລະ ໄດ້ສຳເລັດການວາງແຜນນຳໃຊ້ທີ່ດິນຈຳນວນສາມບ້ານ ຄື ບ້ານປາກປຶງ ແລະ ບ້ານນາສົມມໍ ໃນປີ 2023 ເຊິ່ງໄດ້ຖືກຮັບຮອງແລ້ວ ແລະ ໃນປີ 2025 ແມ່ນໄດ້ປະຕິບັດສຳເລັດແລ້ວ ຄື ບ້ານປະຊຸມ ລໍຖ້າຂັ້ນເທິງຮັບຮອງ. ປັດຈຸບັນແມ່ນສືບຕໍ່ອີກ 10 ບ້ານທີ່ຍັງບໍ່ໄດ້ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດ. ບ້ານທ່າສີໄຄ ເປັນບ້ານໜຶ່ງທີ່ນອນຢູ່ໃນເປົ້າໝາຍຂອງໂຄງການ ເພື່ອຈະໄດ້ສືບຕໍ່ລົງເກັບກຳຂໍ້ມູນແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດຂອງບ້ານ, ຈຳນວນຕອນດິນທີ່ມີຢູ່ພາຍໃນບ້ານ ເພື່ອວາງແຜນຈັດສັນທີ່ດິນ ແລະ ການວາງແຜນນຳໃຊ້ທີ່ດິນ ໃນການພັດທະນາ ແລະ ສ້າງ ແລວກັນຊົນຂອງດິນບໍລິເວນສາຍນ້ຳຫ້ວຍປຶງ ເພື່ອເປັນການປົກປັກຮັກສາ ແລະ ຟື້ນຟູລະບົບນິເວດຢູ່ລຽບແຄມນ້ຳ ໃຫ້ມີຄວາມຍືນຍົງ ແລະ ມີຄວາມຄົງທານຕໍ່ກັບການປ່ຽນແປງສະພາບດິນຟ້າອາກາດ. ໂອກາດດັ່ງກ່າວ, ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນພາຍໃນບ້ານທີ່ເຂົ້າຮ່ວມ ຍັງໄດ້ພ້ອມກັນປະກອບຄຳຄິດຄຳເຫັນ, ສົນທະນາແລກປ່ຽນບົດຮຽນກ່ຽວກັບຄະນະຮັບຜິດຊອບຢ່າງກົງໄປກົງມາ, ເພື່ອຮັບຟັງການອະທິບາຍຊີ້ແຈງຈາກຄະນະຮັບຜິດຊອບວຽກງານທີ່ກ່ຽວຂ້ອງ ເປັນຕົ້ນແມ່ນ ຂອບເຂດໄລຍະຫ່າງຕອນດິນໃດທີ່ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນສາມາດນຳໃຊ້ໄດ້ ແລະ ຂອບເຂດໃດຄຸ້ມຄອງ, ອະນຸລັກເພື່ອປົກປັກຮັກສາ ເຊັ່ນ ດິນປຸກສ້າງ, ດິນກະສິກຳ, ດິນວັດທະນະທຳ, ດິນໂຍທາທິການ ແລະ ຂົນສົ່ງ ແລະ ບັນດາຂໍ້ຫ້າມໃນດ້ານຕ່າງໆ ກ່ຽວກັບການນຳໃຊ້ຂອບເຂດບໍລິເວນຕອນດິນເລາະລຽບສາຍນ້ຳຫ້ວຍປຶງ. ພ້ອມນີ້ ໃນຕອນທ້າຍຂອງກອງປະຊຸມ, ຄະນະທີມງານຍັງໄດ້ສົມທົບກັບອຳນາດການປົກຄອງບ້ານ, ສຳພາດຂໍ້ມູນແຕ່ລະຄອບຄົວພາຍໃນບ້ານ ເພື່ອເກັບກຳເອົາຂໍ້ມູນດ້ານເສດຖະກິດສັງຄົມ, ເພື່ອເປັນການເກັບກຳຂໍ້ມູນພື້ນຖານອັນສຳຄັນ ແລະ ເປັນບ່ອນອີງໃນການວາງແຜນການນຳໃຊ້ທີ່ດິນຂັ້ນບ້ານ ໃນຂອບເຂດພື້ນທີ່ສາຍນ້ຳຫ້ວຍປຶງ ໃຫ້ສຳເລັດຕາມລະດັບຄາດໝາຍ.